Намарай хаһа эхилжэ, театральна ажабайдал Буряад орондомнай бурьялжа эхилэнхэй. Үнгэрһэн долоон хоногто Буряад театрай үүсхэлээр улас хоорондын «Алтан сэргэ» гэһэн фестиваль Улаан-Үдэдэ гурбадахияа эмхидхэгдэжэ түгэсэбэ. Фестивалиин гурим дүнгүүд тухай, хэн ямар шанда хүртэһэн тухай, мүн тиихэдэ үндэһэн театрнуудай хүгжэлтэ тухай хөөрэлдэхэеэ Буряад драмын театрай найруулагша, Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Буряадай арадай артист Саян Жамбаловые дамжуулгадаа уринхайбди. Мэндэ амар, Саян Цыдыпович. Мэндэ, мэндэ. Мүнөө иигээд лэ «Алтан сэргэ» гэһэн фестиваль гурбадахияа үнгэршэбэ гэжэ үшөө дахин хэлэе, тиигээд лэ ямар театрнууд хабаадалсаба гээшэб, ямар энэ фестиваль эмхидхэлэй талаар хэр үнгэрбэ гээшэб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. За, энэ одоол һаяхан манай Буряад орондомнай гурбадахи улас хоорондын үндэһэн яһатанай театральный фестиваль үнгэргэгдэбэ. Энэ театральный фестиваль хадаа ехэл өөрын, ехэл илгаатай, ехэл дээгүүр, ехэл, юун гэхэ юм даа, һайгаа, үндэр сэдьхэлтэйгээр бүлеэхэн үнгэрһэн байна гэжэ би хэлэхэ байнаб. Юундэб гэхэдэ, энэ Монгол, Халха Монголһоо театр ерээ, Үбэр Монголоймнай, Ордосой хүүгэдэй театр ерэжэ фестивальда, Хитад гүрэнһөөмнай тиимэ театр ерээ, Одон гэжэ. Тиигээд байхада, энэ нүгөө талаа харахада, манай Ород гүрэнһөө дотор Башкириин Гафуриин баһа академический театр ерэһэн байна гээшэ. Хакасиһаа хоёр театр ерээ. Тиигээд манай Буряадын драмын театр, үшөө Эстониһоо. Эстониһоо үшөө нэгэ театр ерэһэн байна. Тиихэдэ тэрэхэн энэхэн театральна географи гээшэмнай одоол айхабтар, юун гэхэ юм даа, ехэ географитай мүнөө театральна фестиваль болоо, үнгэрбэ гээшэ. Тиигээд, Саян Цыдыпович, хаража байхада, энэ хари гүрэнэйшье театрнууд байна, манай Россиин регионуудайшье театрнууд, энэ үндэһэн театрнууд ерээд байна гээшэ ааб даа, ерээд ябаба гээшэ ааб даа. Тиигээд харахада, энэ тэдэнэй дунда манай Буряад театрнай хэр байна гээшэб? Тиигээд мүнөө энэхэн гурбадахи «Алтан сэргэ» фестивальнай юугээр илгаатайб гэхэдэ, манай Буряад драмын театрай зүжэг «Самый лучший спектакль» гэжэ. Түрүүшынхиеэ энэхэн гурбан фестиваль соо энэхэн манай театр иигэжэ дээрэ шагналда хүртөөгүй байгаа. Мүнөө гурбадахи фестивальдамнай жюри ерэжэ, ехэл мэдээжэ Татьяна Николаевна Тихоновец гэжэ критик, тэрэ «Алтан баг» гэжэ, «Золотая маска», тэрэмнай эксперт. Баһал Нияз Игламов гэжэ, баһал Татарстанһаа ерэһэн критик. Тэрэмнай баһал «Алтан баг» гэжэ манай бултанда мэдээжэ «Золотая маска» тэрэ энэхэн фестивалиин баһал эксперт. Тэдэмнай ерэжэл, иигээд лэ манай зүжэгыемнай, «Ромео и Джульетта» гэжэ Сойжина Жамбаловай табиһан зүжэгые тон самый лучший спектакль сэгнэбэ гээшэ. Тиигээд энэ «Алтан сэргэ» гээд үнгэргэжэ байхада, эмхидхэлэй талаар лэ хэр байба гээшэб? Энэ иимэ олон театрнуудые угтажа абаха гээшэ. Би өөрынгөө зүгһөө, найруулагшадай, юунуудай, энэхэн театрай ажалшадай зүгһөө бүхы зондо, энэхэн манай энэхэн фестивальда туһалһан зондо үнэнхэн зүрхэнһөө баяр хүргэхэ һэм би. Нэн түрүүн хадаа манай энэ туһалагша гэхэдэ, хуу манай театрай досоо, дотор хуу артистнар, зүжэгшэд хуу хабаадажа, тэндэ туһалсажа, куратор боложо, иишэ тиишээ айлшадаа тиишэнь диалог, тиишэнь абаашаха, энэ газар нютагыемнай харуулха, танилсуулха, музей юумэ гэхэ мэтэ. Хуу тэрэхэн, энэхэн манай театр иигээд лэ нэгэ хүн шэнгеэр лэ бодоод лэ. Өөрын дураараа. Өөрын дураар, тиимэ. Иигээд лэ манайхин фестиваль бидэн һайнаар гээд үнгэргэһэн байна гээшэбди. Тиигээд хажуугаарынь, тиигээд манай спонсорнууд тэрээхэн байгаа, энэ гостиничный комплекс «Бурятия», юун гээд, БГТРК, танай юун, телевидени, энээхэн хуу тэрээхэн бүхы юумэ буулгажа, энээхэн энэ үдэр, түрүүшын үдэр юун боложо байна бэ, хоёрдохи үдэр юун болоо бэ, гурбадахи үдэр, тэрээхэн фестивальный дневник гээд танай телевидени буулгаа байна. Бултандатнай бидэ баяр хүргэхэ байнабди. Тиигээд баһа юм гээд фестиваль эмхидхэжэ байхадаа баһал нэгэ, ямараб даа нэгэ зорилготойгоор, саашанхи хүгжэлтые хараха, сэгнэхэ, нэгэ тиимэ удхатайгаар эмхидхэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ энэ буряад театрнай энэ «Алтан сэргэ» гэжэ гурбадахи фестивальһаа ямар юумэ хаража, шэлэжэ абаа гээшэб? Тон лэ шухала, гол гэе лэ даа, гол зорилго гэхэдэ, энэ үндэһэн театрнууднай энэ Росси дотор ямар байдалтай байна гээшэб гээшэ. Саашадаа, ерээдүй сагта манай үндэһэн арадуудай театр, хэлэн яагаад хүгжэхэ ёһотой гээшэб, ямар харгы замаар, ямар зорилго табижа, ямар иимэ урда түсэб табижа, ямар ажалаа хайшан гээд зохёохоб, хайшан гээд энээхэн театрайнгаа байдалаа яагаад зохёохоб гэжэ, тиимэл тон лэ энээхэн гол зорилго гэхэдэл, энэ, энээхэн лэ асуудалда харюусаха гэжэ бидэ үндэһэн театрнууд сугларһан байна гээшэбди. Тиигээд та хэлэнэ ха юмта, энэ буряад театрай табиһан «Ромео и Джульетта» гэжэ зүжэгые үндэрөөр сэгнэбэ гээд. Тиигээд һанаад үзэхэдэ, тиигээд бүхы Россиин бүхы энэ «Алтан баг» гэжэ шандашье хүртэхөөр нэгэ тиимэ театр байна гээшэ гү? Тиигэжэ хэлэхээр байна гү? Ехэл дан тэрэ «Алтан багта» хүртэхөөрбди гэжэ би хэлэхэ һананагүйб. Тиигээшье энэ бүхы сугларһан театрнуудай дунда манай зүжэг, манай тон һайн гэжэ сэгнэгдэбэ. Тэрэнэй гадуур үшөө манай Ольга Ранжилова гэжэ Джульеттые наадаһан манай зүжэгшэн, лучшая женская роль гээд, баһа тэрэ шанда хүртэбэ гээшэ. Иигээд лэ тон энээхэн лэ ушартан, энээхэн лэ шагналдан манай театрайшье, зүжэгшэдэйшье сэдьхэл үндэр байна. Тиихэдэнь энэ ондоо нютагуудай театрнууд, илангаяа энэ үндэһэн театрнууд ерээд байна ха юм бэ. Тиигээд нютаг дээрэнь баһа нэгэ, ну, сэхыень хэлэел даа, манай буряад театртамнай буряад хэлэн дээрэ табигдаха, буряад хэлэн дээрэ бэшэгдэхэ тиимэ зохёолнуудшье хомор гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ авторнуудшье үгы. Ондоо нютагуудаар хэр байна бэ? Баһал иимэрхүү адли бэрхэшээлнүүд байна гү? Адли. Энэ Татьяна Николаевна Тихоновец, тэдэ тугаараа би гэжэ хэлээб. Энэ жюри, эксперт ерээд хараба гээшэ. Нияз Игламов. Тэдэмнай энэ бүхы Россиин үндэһэн театрнуудай тон лэ юм гээл даа. Одоол үндэһэн театрнуудай байдалые тон һайнаар мэдэхэ зон байна гээшэ. Энэ эдэмнай ерээд онуудаа эхилээд, энээхэн бүхы манай Росси дотор нютагуудаар ябажа, бүхы иимэ үндэһэн театрнуудай тэрэ зүжэгүүдыень хаража, манай театр хэды олон удаа ерэһэн байха, хараһан байха манай зүжэгүүдыешье. Тэрэ энээхэн лэ тон лэ һайнаар мэдэдэг, тэрээхэн театрай байдалые мэдэдэг энэ экспертнүүд ерээд, манай зүжэгүүдые хараһан байна гээшэ. Тиигээд иимэ «Алтан сэргэ» гэжэ фестивалиин, та хэлэһэн гүбта, дамжуулгын эхиндэ, иимэрхүү үндэһэн театрнуудай гурбан фестиваль Росси дотор болодог гэжэ. Иимэл фестиваль хэрэгтэй байна гээшэ гү? Хэрэгтэй. Энэ манай Росси дотор иимэ үндэһэн яһатанай гурбан фестиваль байна. Нэгэниинь энэ Уралһаа иишээ болоходоо, энэ ганса лэ манай «Алтан сэргэ» гээд фестиваль байна, театральный фестиваль байна. Саашаа болоходоо Татарстанда, Казань нютагта «Навруз» гээд тюркоязычный тиимэ фестиваль үнгэргэгдэдэг байна. Саашаа Йошкар-Олада, тэрээхэн финно-уйгурска тиимэ хэлэн дээрэ тиимэ яһатанай театральный фестиваль үнгэргэгдэдэг байна гээшэ. Тиигээд тэрээхэн энээхэн Нияз Игламов гээд Татарстанһаа ерэһэн манай жюри, эксперт, критик хүн иигэжэ хэлэжэ байна. Энэ, энээхэн баялигаа, үндэһэн хэлэеэ, соёлоо, ёһо заншалаа бидэ алдаха ёһогүйбди. Энэмнай хадаа бүхы энээхэн лэ манай бүхы Росси энээхэн сэсэг шэнгеэр, ямар иимэ бүхы баялиг, иимэ. Театр бүхэн лэ өөрынгөө тэрээхэниие сахижа абажа, хадагалжа абажа шадаа һаа, энэ манай бултадаа энээхэн юун гэхэм даа, бүхыл юун гэхэм даа, манай Россиин энэ баялиг тиимэ удхатай гэжэ тиигэжэ хэлэжэ байна. Бидэнэй Татарстанда баһал тиимэ юутэй, тиигэжэ тиимэ нэгэл проблема гарадаг гэнэ, хэлэ мартагдаха, яаха, театр хүн зон сооноор ябажа хэлэхэ, пьесэнүүд дуталдаха, пьесэнүүд дуталдаха, шэнэ мүнөөхэн үеын, оршон үеын гээл даа, тиимэ пьесэнүүд дуталдана. Манай үндэһэн яһатанай сэдьхэлдэ таарама тиимэ пьеса гээшэмнай мүнөө хомор болоод байна. Юундэб гэхэдэ энэ үшөө ород хэлэн дээрэ бэшээд, иигээд мүн гээд буряад хэлэн дээрэ болгоод, энэ зүжэг табиха гээшэмнай баһал тэрэмнай худал хэрэг. Энэ баһа сэдьхэл байха ёһотой. Тиигээд энээхэн энэ фестиваль дээрэ энээхэн манай экспертнүүд иигэжэ өөһэдөө хэлэжэ байна. Бидэншни мүнөө һаяхан иигэн ойлгообди. Мүнөө һаяхан иигэн ойлгообди. Энээхэн яагаад национальный театр гээшэмнай нээрээ энэ мүн лэ, одоол нэгэ мянгаад тэрээхэн бүхы дэлхэй дээрэ зохёогдоһон пьесэнүүдые мүн лэ абаад табиха аргагүй гэжэ. Юундэб гэхэдэ тэрээхэн ментальность, ментальность, буряад сэдьхэл хэрэгтэй. Хакас мүнөө һаяхан ойлгожо байна гэжэ өөһэдөө тиигэжэ манда хэлэжэ байна. Тиигээд энэ «Ромео и Джульетта» соо буряад сэдьхэл байба гү? Тиимэ гээшэб даа. Тэрэ энээхэн зүжэг табигдахадаа, Сойжина зорюута энээхэн «Ромео и Джульеттые» хуу буряад ёһо заншалые даган тиимэ зүжэг болгоһон. Тэрэ хубсаһаа ши абахадаа урданай нэгэ иимэ нэгэ юунүүд шэнги, нэгэ монгол, буряадай тэрэ юун шэнги, хубсаһан шэнги, тэрээхэн юуниинь сценографи болоходоо тэрээхэн тооно, иигээд тооно доошоо хараһан тооно, иигээд юутэй, тиимэ нэгэ удхатай тиимэ юу сценографи харуулаа. Тэрээхэн энээхэн бүхы энээхэн сценэ гээд, бултыень гээд хүрьеэлээд байһан иимэ нэгэ татаатай нэгэ арһан шэнги, арһан шэнги иимэ нэгэ юм кулиснууд тэндээ гээд зураатай байхадань, тэрэмнай хуу тэрэ урданай тэрэ юм монгол, буряадай тиимэ юм үндэһэлжэ, тэрэ соёл үндэһэлжэ. Тиигээд хүгжэмынь болоходоо, хүгжэмынь энэ лейтмотив гээшэмнай, тэрэ музыкые, хүгжэмынь тэрээхэн «Мандах нар» гэжэ монголой дуу үндэһэлжэ, тэрэ хүгжэм юуень лейтмотив гаргаа, тааруулжа гээл, тааруулжа. Тиихэдээ тэрэмнай нээрээл монгол, буряад, буряад-монгол тиимэ зүжэг болоно. Тиигээд тэрэ гол хоёрынь айлшаднай тиигэжэ хэлэжэл байна даа. Энэмнай нээрээ буряад театр, буряад театр, буряад «Ромео и Джульетта» өөрөө буряад болгоод танда тааруулаа гээшэ гэжэ. Юундэб гэхэдэ энээхэн Япон гүрэндэ баһа тиимэ нэгэ юм практика байдаг. Япон гүрэн, япон театр энээхэн Шекспирые абаад, энэ япон нэгэ юун шэнги болгоод, япон сэдьхэлтэй болоод тиимэ зүжэг харуулдаг байна. Тиин Саян Цыдыпович, мүнөө энэ буряад театрнай 85-дахи ойн баярай юбилейнь хаяа эхилээд байна гээшэб даа. Тиигээд энэ жэл соо «Ромео и Джульетта» гэхэ мэтэ театр, юм, зүжэгүүдые театрта дуратайшуул хараха аргатай байха гү? Тиихэ, энэ «Ромео и Джульетта» энэ ганса, энэ «Ромео и Джульетта» бэшэ, олон зүжэгүүднай манай энэ репертуар соомнай ябажал байна, ябажал байха. Манай харагшадые манай театрта урижа байнабди. Харагшадайл, харагшадайл сэдьхэл, харагшадайл энээхэн досоохи наран манай театрай юм, минии һанахадал, манай театрай байдалые дээшэнь бодхоохо гэжэ би һанадагби. Зай, Саян Цыдыпович, манай дамжуулгада ерэжэ, ехэ һонин хөөрөө хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэ баяр хүргэхэ байнаб. Тиигээд хүндэтэ харагшад, театрта дуратайшуул, сагай байбал, заатагүй түрэл буряад театрта ерэжэ, зүжэгүүдыень хаража, буряад сэдьхэлтэй, буряад урматай боложо гаража ябахыетнай бидэшье хүсэхэ байнаб.